Aanii. Aanii, mino-gizheb. Gii-ginowaamdaan na ezhiwebak nongo? Enh, ngii-ginowaamdaan nongo gizheb. Wegnesh gaa-aawang gaa-zhiwebak? Zhe ezhiwebak gii-aawan ezhiwebak gojiing. Gii-aawan na e-nishing maage e-nishisnok? Gii-aawan wii-gchi-gimiwang. Wii-gimiwan na giinwi eyaaying? Enh, miikanan nbiikaanoon. Gii-kidwag na gegoo geyaabi? Enh, gii-dbaajigaade miikanan. Gii-te na e-nishing ezhiwebak? Enh, enji-maawnjiding wii-bi-zhaamagad wiiba. Owe minotaagwad. Enh, bemaadzijig zhinaagziwag gchi-nendamowaad. Giin na gdagindaan ezhiwebak mzinigan? Enh, ndagindaan ensa giizhigak. Giin na gda-ginowaamdaan ezhiwebak gda-giigdo-biiwaabkoonsing? Enh, naangodnong naakshig. Ezhiwebak gda-naadmaagomi wii-kendming aki. Enh, zhichigemagad wii-kendming. Taahaa, niin aabdeg neyaab nwii-o-nokii. Enh, genii gwa. Nahaaw, ga-waabmin miinwaa ga-ganoonin baamaa. Nahaaw, anuichke baamaa. Anishinaabemowin.